ཨོཾ། ན་མོ་གུ་རུ། གང་ཞིག་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་འཇིགས་སུ་རུང་ཞིང་བརྒལ་དཀའ་བ་ལས་སྒྲོལ་བར་མཛད་པའི་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་ཡི་སྤྱོད་པ་རྣམ་པར་དག་པའི་རྒྱན་ཅན་བྱིན་རླབས་ཀྱི་ཆུ་རྒྱུན་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོའི་ཡང་གཏེར་ཟད་མི་ཤེས་པ་སྨོན་ལམ་རྒྱ་ཆེ་ཞིང་ཡུན་རིང་བ་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་སྒྲུབ་བརྒྱུད་དྲི་མ་མེད་པའི་བླ་མ་དམ་པ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་ལོ། རྡོ་རྗེ་འཆང་དབང་ཏེ་ལོ་ནཱ་རོ་ཞབས། མར་མི་དྭགས་སོགས་ཕག་གྲུ་འཇིག་རྟེན་མགོན། བཀའ་དྲིན་གསུམ་ལྡན་རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས། རྩ་བརྒྱུད་བླ་མ་ཡི་དམ་མཆོག་གསུམ་ལ། གསོལ་བ་འདེབས་སོ་བདག་རྒྱུད་བྱིན་གྱིས་རློབས། བདག་སོགས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བློ་ཆོས་སུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཆོས་ལམ་དུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ལམ་འཁྲུལ་པ་སེལ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། འཁྲུལ་པ་ཡེ་ཤེས་སུ་འཆར་བར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། དེ་ཡང་མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཐོབ་བྱ་བླ་ན་མེད་པ་རྣམ་གྲོལ་མཐར་ཐུག་བདེ་བ། རྒྱལ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དམ་པ་མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་སྙམ་པའི་ཀུན་སློང་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་བཟང་པོའི་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་སྡེ་ཁག་ཚང་མའི་ནང་ང་ཐུགས་སྣང་མཛད་མཁན་ནི་གསན་མཁན་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་འཇུ་ལེ་ཞུ་ཅེས་དང་། དེ་རིང་ང་ཏང་སྔན་མ་ལ་གཙོ་བོ་མཉམ་མེད་སྒམ་པོ་པའི་གསུང་ང་མཛད་མཁན་ནི་དྭགས་པོ་ཐར་རྒྱན་ནི་ནང་ང་རྒྱུ་དང་རྟེན་དང་རྐྱེན་དང་ནི། ཐབས་དང་འབྲས་བུ་ཕྲིན་ལས་ཏེ། བླ་མེད་བྱང་ཆུབ་སྤྱི་སྡོམ་དྲུག་བློ་ལྡན་རྣམས་ཀྱིས་ཤེས་པར་བྱ། གསུང་བ་མཛད་དེ་ག་ཟུག་ང་ཏང་སྤྱི་སྡོམ་དྲུག་གི་ཐོག་ནས་ད་ཀ་བོ་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཞུ་མཁན་བོ་ག་ཟུག་ག་ང་ཏང་སྒྲུབ་ཡིན་ཞུ་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ད་ཆ་ཚང་རིག་གསུང་བ་མཛད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་འོ་ད་དེ་བས་ན་ནི་དེ་རིང་ང་ཏང་གོ་མ་རྒྱུ་ནི་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་སྟེ་གསུང་བ་མཛད་དེ། དེ་ནི་ག་ཟུག་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ནི་ནུས་པ། ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ས་བོན། ཡང་མེད་ན་རྒྱུ། ཡང་མེད་ན་དེ་ཐོབ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ནི་ང་ཏང་རང་བཞིན་ལ་ཁོ་རང་ད་ཁྱུད་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་བ། འོ་དེ་གསུངས་པ་སང་ནི་དེ་རིང་ང་ཏང་དག་ས་ད་ ཀ་བོ་ང་ཏང་མདོ་ཡི་ནང་ང་ཁུངས་གཏུགས་ཏེ་ཁྱེར་ར་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཏིང་ངེ་འཛིན་རྒྱལ་པོའི་མདོ་ཡི་ནང་ང་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་འགྲོ་ཀུན་ཡོངས་ལ་ཁྱབ་གསུང་བ་མཛད་དེ། ད་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ནི་རྒྱུ་ཡ་ནུས་པ་ས་བོན་རྫོགས་པོ་རང་བཞིན་ནི་ཁོ་རང་ཡོད་དེ་ཨིན་ནོག་ད་དེའི་སྟེང་ནས་དེ་ནི་ང་ཏང་རྒྱུ་ཡོད་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་འགྲིག་ག་མེད་ཀྱག་དེ་ནི་དེ་ཙོགས་སི་རྒྱུ་ང་ཏང་ནས་འབྲས་བུ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་སྨིན་ཅེས་ཅན་ནི་ནས་པོ་ཡོད་པ་ཨིན་ནའང་དེ་ནས་པོ་ག་ཟུག་གི་ང་ཏང་ག་ཟུག་ས་ན་ཞིག་ཁ་བཏབ་སྟངས་ན་སྨིན་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་སྨིན་ཅེས་མེན་ནོག་ཀ་བོ་ང་ཏང་ཞིང་ས་བཟང་པོ་ ཞིག་གི་ཁ་ཞིང་ལེགས་མོ་ས་འབོལ་མོ་དེ་ཙོགས་སི་དེ་ནི་ང་ཏང་ཞིང་ཞིག་གི་ཁ་བཏབ་པ་ན་འོ་ད་འབྲས་བུ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་བོ་ཡོང་ཐུབ་ཅེས་ཨིན་ནོག་འོ་ན་ཙོགས་ང་ཏང་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ་ཟེར་མཁན་བོ་ད་ག་ཟུག་གི་སུ་ཞིག་གི་ང་ཏང་རྒྱུད་ལ་ཡོང་དགོས་ཤེས་ནོག་ཞུ་ན་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་རྒྱུད་ལ་ཡོད་པ་ཨིན་ནའང་ དེ་ནང་ནའང་ང་ཏང་ཀ་བོ་ཆ་རྐྱེན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་གི་ཡོང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཨིན་ནོག་གསུང་བ་མཛད་དེ། དེ་ནི་ང་ཏང་ད་རྟེན་ནི་མི་ལུས་རིན་ཆེན་མཆོག་གསུང་བ་མཛད་དེ། ད་ལུས་དལ་འབྱོར་རྣམ་གཉིས་དང་ལྡན་པ་སེམས་དད་པ་རྣམ་གསུམ་དང་ལྡན་པ་འདི་རྟེན་གྱི་གང་ཟག་ཏུ་དེ་ནི་ང་ཏང་མཆོག་ཏུ་བཟང་ངོ་ ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནང་བཞིན་ནི་ད་དེ་ཙོགས་སི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཞིག་གི་ཁ་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ། ད་དེ་བོ་ད་ང་ཏང་རྟེན་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཨིན་མཁན་འོ་ད་དེ་བོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་དེའི་སྟེང་ནས་དེ་ནི་ང་ཏང་རྐྱེན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཨིན་གསུང་བ་མཛད་དེ། ཀ་བོ་དེ་ཟུག་གི་ང་ཏང་ལུས་རྟེན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་གི་ཐོག་པའི་ཁ་ཡོད་པ་ཙམ་ཞིག་གང་འགྲིག་ག་མ་ནོག་ཀ་བོ་ང་ཏང་རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་མཇལ་འཕྲད་བྱུང་སྟེ་ཡང་ནས་ཡང་བླ་མའི་ཚིར་ཀ་ག་ཟུག་ཞིག་ཨིན་མིན་དེ་བོ་ལ་རྒྱལ་ལ་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ཁྲིད་དེ་ལག་པ་འཐམས་ཏེ་ ང་ཏང་ཁྱེར་ར་ཙོགས་ཀ་དེ་ཟུག་ང་ཏང་ཚིར་ཀ་ལྡེ་མིག་སྟན་མཁན་ཞིག་མ་ཐོབ་ན། དེ་ཡང་ཀ་ཟུག་ང་ཏང་དེ་ནི་མ་གོ་མ་ནེ་ཕན་ལ་ང་ཏང་ཙོག་པོ་ངན་པ་ནང་རྒྱལ་ལ་ཉིས་ཀའི་ནང་ནེ་ཙོག་པོ་ངན་པའི་རིགས་ཀ་ང་ཏང་ཆ་ཆ་ཆ་ནེ་ཐད་པོ་ཅན། དེ་ན་ཙོགས་ཀ་ད་ང་ཏང་དག་ས་ཚིར་ཀ་ལྡེ་མོ་ནི་ཁ་ནང་ཚིར་ཀ་ལྡེ་མོ་མེད་ཁན་ཉིས་ཀའི་ནང་ཚིར་ཀ་དེ་ནེ་ང་དང་ལྡེ་མོ་མེད་ཁན་གུན་ནི་ཆོག་ག་ཆ་ཆ་ཅན་ནི་མ་ཐད་པོ་ཅན་ནི་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ཡིན་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་འོ་དེ་ནེ་ང་དང་ཡི་ཚིར་ཀ་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་ཧ་གོ་ཤེས་སི་ཕི་ཡ་མེད་ཀ་མེད་ད་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ། འོ་ད་དེ་སོང་པ་སང་ད་རྐྱེན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་ནོག། ད་རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་བསྟེན་པ་ཙམ་ཞིག་ག་འགྲིག་ག་མ་ནོག། ད་རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ནང་ནེ་ཁག་ཆེ་ཤོས་པོ་ནི་འོ་ད་མདང་ང་དང་ཡི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་སྟངས་པོ་ལ་དེ་ནེ་སྣ་ཁ་གསུམ་ཙམ་ཞིག་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་བ། ད་ག་ཟུག་ང་དང་ཡི་རིམ་གྲོ་དང་བཀུར་སྟི་ཐོག་པའི་ཁ་ནེ་ག་ཟུག་ང་དང་བསྟེན་དགོས་ཤེས་ཞུ་ཁན་ནང་། དེ་ནེ་གཙོ་བོ་དེ་ནེ་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་ཟ་ན། ད་དེ་ནེ་མོས་པ་དང་གུས་པའི་ཐོག་པའི་ཁ་ནེ་ག་ཟུག་བསྟེན་དགོས་ཤེས། དེ་ནེ་ང་དང་སྒྲུབ་པ་དང་ནན་ཏན་ནི་ཐོག་ནེ་ག་ཟུག་བསྟེན་དགོས་ཤེས་སོང་ན་མཉམ་པོ་ཁག་ཆེ་ཤོས་པོ་ད་སྒྲུབ་པ་ནང་ནན་ཏན་ནི་ཐོག་པའི་ཁ་ནེ་ང་དང་ཉམས་ལེན་ནི་ཚིར་ཀ་འོ་ནེ་ཁ་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་ད་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་རྒྱལ་ལ་བཅོ་ཅེས་པོ་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་དེ། འོ་དེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ད་དེ་རིང་ང་དང་དེའི་ཚིར་ཀ་བོ་ཁ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པ་ཙམ་ཞིག་གི་མིན་པ་དེ་རིང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ལྟ་ན་མཛད་ཁན་ནི་གདམས་ངག་པོ་ང་དང་ཚང་མའི་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་ནོག། སོང་པ་སང་ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་སྟེ་ཟེར་ཏེ་ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་མཇལ་བ་ཙམ་ཞིག་གི་མ་ཡིན་པ། ཐབས་དེ་ནི་ང་དང་ཡི་གདམས་ངག་པོ་ང་དང་ཚང་མས་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་ནོག། དེ་གསུངས་པ་སང་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཡི་ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་སྟེ་གསུང་བ་མཛད་ཁན་ནི་ནང་ད་ལེའུ་བཞི་པ་བོ་འགོ་འཛུགས་ཅོ་ཅེས་ཆ་ནི་ནོག་ཞུ། དེ་གསུངས་པ་སང་ལེའུ་བཞི་པ་བོ་ན་སྤྱིར་བཏང་ད་ང་དང་འདུས་བྱས་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཟེར་ཏེ་ད་གཙོ་བོ་དབྱེ་བའི་ནང་ནེ་ད་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དགེ་སློང་དག་འདུས་བྱས་ཐམས་ཅད་ནི་མི་རྟག་པའོ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་ད་ཅི་ཚང་མ་དེ་ནི་ང་དང་མི་རྟག་པའི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་ཁན་པོ་དེའོ་གསུང་བ་མཛད་ད་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་དང་དག་ས་དེ་ནི་རྒྱ་ཆེར་རོལ་པའི་མདོ་ཡི་ནང་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་བ། སྲིད་གསུམ་མི་རྟག་སྟོན་ཁའི་སྤྲིན་དང་འདྲ། འགྲོ་བའི་སྐྱེ་འཆི་མཁའ་ལ་རྟག་དང་མཚུངས། འགྲོ་བའི་ཚེ་ནི་ནམ་མཁའི་གློག་འདྲ་སྟེ། རི་གཟར་འབབ་ཆུ་བས་ཀྱང་མྱུར་མགྱོགས་འགྲོ། དེ་ཉིད་ཀྱང་དག་ས་ང་དང་སྔོན་འགྲོའི་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཁན་ནི་ཕྱག་དཔེ་ཁ་ཅིག་ཡིན་ན་ཨི་ལུང་པོ་ཡོང་ང་ནོག། ད་ཨི་ལུང་གི་ཁུངས་སོགས་ཤིག་ཞུ་ན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་བཀའ་བོ་མདོ་རྒྱ་ཆེར་རོལ་པའི་ནང་ང་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་བ། འོ་ད་དོན་དག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་ཡི་སྲིད་པ་ས་བླ་ལྷ་ཡི་སྲིད་པ། ས་སྟེང་མི་ཡི་སྲིད་པ། ས་འོག་ཀླུ་ཡི་སྲིད་པ། འོ་དེ་གསུམ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་མ་ནི་མི་རྟག་པའི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་ནོག། ཀ་བོ་དེ་ནི་ནམ་ལ་སྟོན་ཁའི་སྤྲིན་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོག། ད་ནམ་ལ་སྟོན་ཁའི་སྤྲིན་པོ་དེ་ནི་ཁོ་བར་སྣང་ང་མ་གཏན་ཕིགས་ཅོས་ཏེ་འདུག་ག་མ་ནོག། མགྱོགས་པ་ནང་མགྱོགས་པ་མ་ལུང་པའི་རི་ལས་ད་དེ་ཁྱེར་ར་ནོག། འོ་ན་ཙོགས་དེ་ནི་ང་དང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ད་མི་སྐྱེ་ནོག་ཤི་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ཡི་ཁ་ང་དང་ནང་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་ན་ད་དེ་ཙོགས་མི་རྟག་པ་ཚང་མ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་པད་ང་དང་མི་གར་འཁྲབ་ཁན་ནི་མི་ཡོད་ནི་ལག་པའི་བཟོ་ལྟ་བོ་ང་དང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ ཁོའི་རྣམ་འགྱུར་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ལྟ་ན་ཙོགས་དེ་མ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོང་འདུག་ཞུ་ནོག། ད་དེ་ཙོགས་འགྲོ་བའི་ཚེ་ནི་ནམ་མཁའི་གློག་འདྲ་སྟེ། མི་ཚང་མས་ཁྱེར་ཏེ་ན་མི་ཚོའང་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ནམ་མཁའི་ནང་ཀོ་གློག་འབར་ར་ཙོགས་འདུག། ད་ནམ་མཁའ་གློག་ང་དང་ཁྱུགས་ས་ན་མཉམ་པོ་གློག་པོ་ཁྱུགས་ཏེ་མ་ནི་ཤུགས་ཆེན་མོ་དུས་སུ་རིང་མོ་ཞིག་གི་ནང་ལུས་ས་མ་ནོག་བ། དེ་ན་མ་ལ་མེད་ཁན་ཆ་ནོག། འོ་ན་ཙོགས་ཡིན་ནོག། ད་རི་གཟར་འབབ་ཆུ་བས་ཀྱང་མྱུར་མགྱོགས་འགྲོ། ད་རི་གཟར་པའི་ཁ་ཐོག་ནེ་དེ་ནི་ག་ཟུག་ང་དང་ཆུ་འབབ་ཆུ་ཐུར་ལ་འབབ་པ་ནང་མཉམ་པོ་ཁ་ཐོག་ནེ་འབབ་སྟེ་དེ་གཞུང་ཅིག་ག་འདུག་སྟེ་ཀུ་ལེ་ཅོས་ཏེ་ཆ་མ་ནོག་བ་ལེ། ཁ་ཐོག་ནེ་འབབ་པ་ཅིག་ན་ཡོག་ག་ལེབ་པ་ཅིག་ཅོས་ཏེ་དེ་ཟུག་མགྱོགས་པ་ཆ་ནོག། འོ་དེ་བས་སང་མགྱོགས་པ་རིག་པོ་ང་དང་ཚེ་ཚང་མ་ཟ་དན་ཆ་ནོག། འོ་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་བོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་བ། འོ་དེ་ན་ཙོགས་དེ་ནི་ང་དང་དག་ས་རྡོ་རྗེ་གཅོད་པའི་ནང་ང་དེ་ནི་སྐར་མ་རབ་རིབ་མར་མེ་དང་། སྒྱུ་མར་ཟིལ་པ་ཆུ་བོར་དང་། རྨི་ལམ་གློག་དང་སྤྲིན་ལྟ་བུ། འདུ་བྱེད་ཆོས་རྣམས་དེ་ལྟར་གདའ། ཟེར་ཏེ་ད་བདེན་པའི་སྐར་མ་རབ་རིབ་མར་མེ་སྒྱུ་མ་ཟིལ་པ་ཆུ་བོ་རྨི་ལམ་གློག་སྤྲིན་གསུངས་ས་ད་ང་དང་དཔེ་དགུའི་ཐོག་པའི་ཁ་ནེ་ད་འདུ་བྱེད་ཀྱི་ཆོས་ཐམས་ཅད་དེ་ཟུག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་དེ་བོ་གསུང་བ་མཛད་ད་ནོག། སྐྱོད་པ་ས་ནེ་གཙོ་བོ་ད་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་གདམས་ངག་གི་ནང་ནེ་ད་ཐབས་ལྟ་ན་མཛད་ཁན་གཙོ་བོ་དེ་ཨི་ལེའུ་བཞི་པ་མེ་ན་མི་རྟག་པའི་སྐོར་ལྟ་ན་ནོག་ཞུ། ད་དེ་བོ་ལ་ང་དང་ཨི་ཕྱག་དཔེའི་ནང་དེ་བོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག། ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་སྟེ་ཞེས་པ་ལ། ད་ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་སྟེ་གསུང་བ་མཛད་ཁན་ནི་དོན་དག་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཞུ་ན། འོ་ན་བདག་ཅག་ལ་རྒྱུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྙིང་པོ་ཡང་ཡོད། འཁོར་བ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་བརྒྱུད་པའི་ཕྱིར། མདོར་བསྟན་མི་ལུས་རིན་ཆེན་ཡང་རྙེད་ཅིང་། རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་འཕྲད་པར་འོང་བ་ལ། དེ་སྔ་སངས་རྒྱས་མ་ཐོབ་པ་སྐྱོན་ཅི་ཡིན། ཅི་ཞིག་འབྱུང་བ་ཡིན་ཞེ་ན། ད་ཅི་ཡིན་ཀྱང་ཞུ་ན་བདེན་པའི་ངང་ལ་ང་ཏང་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནང་བཞིན་ནི་ད་ང་ཏང་རང་ཚང་མ་སེམས་ཅན་ཀ་བོ་ང་ཏང་ཚང་མ་ སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཐུབ་ཅེས་ཅན་ནི་སྙིང་པོ་རྒྱུ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ང་ཏང་དེ་རིང་ང་ཏང་འཁོར་བ་མ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་ང་ཏང་གོ་མ་ནས་ཁོ་རང་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག། མ་ནས་གཞུང་ཅིག་ག་ང་ཏང་ཐོབ་ཡོང་མཁན་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནས་མེད་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་དེ་བོ་དེ་རིང་ང་ཏང་རྟེན་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ད་ཚང་མ་ད་ངེས་པ་མི་རུག་པ། མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ན་དེ་ནི་དེ་བོ་ལ་མ་ཙ་པིག་ཞིག་ཆ་རྐྱེན་འཛོམས་པོ་ཆ་རུག་པ། ད་དེ་ཙོགས་རྟེན་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཞིག་ང་ཏང་ཐོབ་སྟེ་ཡིན་པིན། དེ་མ་ཚད་པའི་ནི་ཡ་རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་གི་ད་མ་མཇལ་འཕྲད་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཆེན་མོ་འདུག་པ། ང་རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་དེ་ན་ནའང་དེ་ནི་ག་ཟུག་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་མཇལ་འཕྲད་བྱུང་སྟེ་ཡིན་སོང་པ་ས་ན་དེ་ཙོགས་རྐྱེན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་མཇལ་ཏེ་ཡོད་པ་ཡིན་ནའང་དེ་ནི་བདག་ས་ཚགས་པ་ང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་མཁན་པོ་ཐོབ་མི་ཐུབ་ཅེས་ཟེར་དེ་ནི་ང་ཏང་སྐྱོན་ངོ་མ་བོ་ཅི་ཡིན་ནོ་ ཟེར་ཏེ་ད་དེ་བོ་དྲི་བ་བཏང་སྟེ་འདུག་པ། དེ་བོ་དྲི་བ་བཏང་ན་མཉམ་པོ་དེ་ལན་པོ་ལ་དེ་ནི་བདག་ཅག་ལ་སོགས་པ་རྣམས་སངས་རྒྱས་མི་ཐོབ་པའི་གེགས་བཞིའི་དབང་དུ་གྱུར་པའི་ཉེས་སྐྱོན་ཡིན་ནོ། ང་ཏང་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་མི་ཐོབ་ཅེས་སི་རྒྱུ་མཚན་ཅི་ནོ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ངོ་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་གེགས་ཅོ་མཁན་བར་ཆད་ཅོ་མཁན་ དགག་སྐྱེལ་ལ་ཀ་སླེབས་མཁན་ནག་བཞི་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་དེ་བཞི་ཡོད་མཁན་པའི་ང་ཏང་སྐྱོན་པོ་དེ་ཉེས་པ་བོ་ང་ཏང་ཡོད་པ་སང་དེ་ན་བའི་བྱས་ཏེ་ང་ཏང་ཐོབ་མ་ཐུབ་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ད་དེ་ལན་པོ་གསུང་བ་མཛད་ད་ནོག། ད་གསུངས་པ་ས་ནས་ད་དེ་བོ་ལ་དྲི་བ་བཏང་ནོག། ཡང་སྐྱར་སངས་རྒྱས་མི་ཐོབ་པའི་གེགས་བཞི་ད་འོ་ན་གེགས་བཞི་བོ་ཀ་བོ་ཡིན་ནོ། ད་གེགས་ནག་བཞི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག། བར་ཆད་ནག་བཞི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག། ད་བར་ཆད་ནག་བཞི་བོ་ཅི་ནོ་ཟེར་ཏེ་དྲིས་ན་མཉམ་པོ། འོ་ན་སངས་རྒྱས་མི་ཐོབ་པའི་གེགས་བཞི་པོ་དེ་ནི་གང་ཞེ་ན། ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པ་དང་སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པ་དང་ཞི་བའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པ་དང་སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་མི་ཤེས་པའོ། འོ་ད་གེགས་བཞི་ཅི་ནོ་ཞུ་ན། ད་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པ་ཡིན་ནོ། ད་ང་ཏང་བདེན་པའི་མི་ཚེ་འདི་ནས་ཁ་རང་ང་དེ་ནས་ང་ཏང་རྒྱུ་དཔལ་འབྱོར་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་འགྲོ་མེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་འགྲོ། ཐོབ་གོ་ས་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་འགྲོ་མེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་འགྲོ། གཏམ་སྙན་གྲགས་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་འགྲོ་ཡ་མེད་མཁན་ཅིག་ཡང་ཡིན་འགྲོ། ཀ་བོ་ང་ཏང་ཡིན་ན་མི་ཚེ་བའི་ཁ་ད་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་གནས་སྐབས་བའི་ང་ཏང་བདེ་བ་ཙ་པིག་ཙ་པིག་རིགས་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཙོགས་སེ་གནས་སྐབས་བའི་བདེ་བ་བོ་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཆགས་པའི་བྱས་ཏེ་ཡིན་མཁན་ནང་གཅིག། ད་གལ་ཏེ་སྐད་ཨི་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་ནས་ཨི་འཁོར་བའི་གནས་སྐབས་བའི་བདེ་བ་བོ་ནང་འབྲལ་ཏེ་དེ་ནས་ཐར་པ་ཐོབ་པ་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ནས་ཐར་པ་ཐོབ་སྟེ་དེ་སྟིང་ནས་ཀ་བོ་ང་ཏང་ཨི་ད་འགོག་པའི་སྙོམས་འཇུག་གི་དེ་ནས་ང་ཏང་བདེ་བ་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ང་ཏང་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཆགས་པ་ཡོད་མཁན་པའི་ནང་གཉིས། དེ་ནས་ང་ཏང་ཨི་དེ་བོ་མ་ཚད་པའི་དེ་ནས་དེ་བོ་མ་ཐོབ་པའི་སང་སྔན་ལ་དེ་ནས་ག་ཟུག་ང་ཏང་ཞི་བའི་བདེ་བ་མ་ཐོབ་པའི་སྔན་ལ་ཀ་བོ་ང་ཏང་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་ནང་ཀོ་ཡོད་མཁན་ནི་ཆགས་པ་ཁོ་རང་ང་ཏང་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཆགས་པ་ཡིན་ནང་བྲལ་མ་ཐུབ་མཁན་པའི་ནང་གཉིས། ཞི་བའི་བདེ་བ་ང་ཏང་ཆགས་སུ་ཡོད་མཁན་པོ་ནང་གསུམ། དེ་སང་དེ་ནས་ཀ་བོ་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་མཁན་པོ་ག་ཟུག་ག་ང་ཏང་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་དེ་སྒྲུབ་ཅེས་ཅན་ནི་ཐབས་ལམ་གུན་ནི་ཀ་ང་ཏང་མ་ཤེས་མཁན་པའི་བྱས་ཏེ། འོ་ད་གེགས་རྣམ་པ་བཞི་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ནོག། དེ་གསུངས་པ་སང་ནི་ད་གཙོ་བོ་ད་གེགས་བཞི་ན་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པ་ཞུ་མཁན་པོ་ག་ཟུག་ཤིག་ཀྱག་ཞུ་ན་ང་ཏང་བདག་ཚེ་འདི་ནས་ཁ་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་གོན་རྒྱུ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་མཁན་དེ་ཚང་མའི་ནང་ཀོ་ཉི་མ་ཉི་མའི་ནང་ཀོ་ད་ལོངས་སུ་སྤྱོད་ཅེས་ཅན་དེ་ན་འོ་ལ་མ་འཇིགས་པོ་ན་ང་ཅན་ཡིན་མཁན་ན་བསམ་པ་འཁོར་ཏེ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཡ། རང་འདུག་ས་ནང་ཁང་པ་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་ནང་ཁང་པ་རྒྱལ་ལ་བོ་ལ་ཆགས་ཏེ་འདུག་མཁན། རང་ང་དེ་ནས་ང་ཏང་དགོས་འདོད་ཅན་ནི་ནོར་ཅ་ལག་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་བོ་ལ་ང་ཏང་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཆགས་པའི་བྱས་ཏེ་ཡིན་ནོག་ཅིག་སྐྱོ་ད། དེ་ནས་ང་ཏང་ཨི་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་སྲིད་པའི་ནང་ང་ཁྱེར་ཏེ་ན་གནས་སྐབས་པའི་བདེ་བ་བདེ་བ་རིགས་ཡོང་བ་ནོག་པ། དེ་ཚོ་བ་གནས་སྐབས་པའི་བདེ་བ་ལའང་ཆགས་ཏེ་འདུག་བ་ནོག་གཉིས། ད་དེ་སྟེང་འཁོར་བའི་ནང་ནས་ཐར་ཏེ་སྟིང་ནས་ཞི་བའི་བདེ་བ་ཞིག་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་པ། དེ་ཙོགས་སེ་ང་ཏང་སེམས་ཞི་བ་འགོག་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་འཇུག་གི་ནང་འདུག་སྟེ་འདུག་ཅེས་ཅན་ནི་ཆགས་པ་བོ་ལ་ཆགས་སུ་འདུག་མཁན་པའི་བྱས་ཏེ་ཡང་ཡིན་ནོག་ལ། ད་དེ་ནང་ནས་ཨར་ཙོ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་མཁན་པོ་སྒྲུབ་མི་ཤེས་པའི་དེ་བོ་ཐབས་པོ་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་མ་མཁྱེན་མཁན་པའི་བྱས་ཏེ་འོ་ད་ཨི་ཚོ་བ་གེགས་བཞི་བོ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་དེ་བོ་གསུངས་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་གེགས་བཞི་པོ་དེ་གང་གིས་སེལ་ན། ད་དྲི་བ་བཏང་ཀྱང་འོ་ད་བདེན་པའི་རང་དེ་ཚོ་གེགས་བཞི་ཡོད་ན་ད་མ་ནས་མ་འགྲིག་ག་འདུག་ཅེས་ཞུ་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ད་སྐམ་པོ་ང་ག་ཟུག་ལའང་ཐོབ་དགོས་ཤེས་རག་པིན། དེ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕི་ད་དེ་ཚོ་བའི་རྐྱེན་བར་ཆད་བཞི་བོ་ག་ཟུག་བ་ང་ཏང་སེལ་ཡིན་ག་ཟུག་བ་མེད་མཁན་ཅོ་བ་ནོག་ཟེར་ན་མཉམ་པོ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་གདམས་ངག་ཐོས་ནས་དེ་ཉམས་སུ་བླངས་པས་སེལ་ལོ། ད་ཁྱོ་རང་དེ་སེལ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་རང་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་བསྟེན་ཏེ་ཁོང་གི་གསུང་བ་མཛད་ཁན་ནི་གདམས་ངག་པོ་ཚང་མ་ལ་ཁྱོ་རང་ཚང་མའི་སང་ང་ལ་ཐོས་པ་ཅོས། ད་དེ་གདམས་ངག་ནང་ན་གདམས་ངག་རྒྱལ་མཆོག་ད་དག་ས་ང་དང་སྐབས་སུ་བབ་པ་ལ་མཉམ་མེད་སྒམ་པོ་པའི་གསུང་བ་མཛད་ཁན་ནི་དྭགས་པོ་ཐར་རྒྱན་པོ་ཡིན་ནོག་པ། ད་ཨོ་ཡི་ཐར་རྒྱན་ནི་ནང་དེ་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག། དེ་བོ་ཁྱོ་རང་སེམས་ནང་ཡིད་དུ་ཅོས། དེ་བོ་ཡིད་དུ་ཅོས་ཏེ་དེ་ནི་ཉམས་ལེན་ཅོས་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ནོག། ཉམས་སུ་བླངས་པས་སེལ་ལོ། དེ་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཐུབ་ན་འོ་ད་དེ་ཚོ་ཁྱོ་རང་བར་ཆད་བཞི་ཡོད་ཁན་པོ་ཚང་མ་མེད་ཁན་ཅོ་ཐུབ་པ་ནོག། ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་གདམས་ངག་དེ་ཅི་ཙམ་ཞིག་ཤེས་ན། ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་གདམས་ངག་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ན་དེ་བོ་བསྟེན་དགོས་ཟེར་ན་ད་དེ་བོ་ག་ཙམ་ཞིག་ཡོད་དེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་དྲིས་ནོག། ད་དེ་བོ་ལ་ད་ང་དང་སྡོམ་གསུངས་ས། ད་དེ་རིང་ང་དང་ཡི་ག་ནས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་གདམས་ངག་ནང་ནས་ད་སྡོམ། ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་གདམས་ངག་སྡོམ་ནི། ད་སྡོམ་མེད་ན་དེ་བོ་གསུངས་ས་མཛད་དེ་འདུག་པ། མི་རྟག་སྒོམ་དང་འཁོར་བ་ཡི། ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་བཅས་པ་དང་། བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པ་དང་། བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཏེ། དེ་ལྟར་རྣམ་པ་བཞི་ཡིས་ནི། དེ་ཡི་གདམས་ངག་ཐམས་ཅད་བསྡུས། གསུངས་པ་མཛད་དེ་ནོག། ད་ཡི་བོའི་ནང་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་ཞེས་པ་སྟེ། མི་རྟག་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་དང་། འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་དང་བཅས་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་དང་། བྱམས་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་དང་། བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པའི་གདམས་ངག་རྣམ་པ་བཞི་ཡིན་ནོ། ད་གསུངས་པ་སང་མི་རྟག་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་ཞུ་ནོག། གོ་མ། ད་གོ་མ་ཚང་མའི་སང་གདམས་ངག་ཅིག་ཅིག་མི་རྟག་པ་སྒོམ་དགོས་ཤེས་ཅན་ནི་གདམས་ངག་ཡིན་ནོག། ད་ཡི་སྡོམ་པོ་ཉིད་ཀ་ནས་མེད་པ་བློ་བ་བཟུང་མ་ཚ་དེ་ལས། མི་རྟག་སྒོམ་དང་འཁོར་བ་ཡི། ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་བཅས་པ་དང་། བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པ་དང་། བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཏེ། དེ་ལྟར་རྣམ་པ་བཞི་ཡིས་ནི། དེ་ཡི་གདམས་ངག་ཐམས་ཅད་བསྡུས། དེ་ནང་ན་གོ་མ་བོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན། ད་དེ་ལ་མི་རྟག་པ་སྒོམ་པའི་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོར་གྱུར་པ་ཡིན་ནོ། ད་མི་རྟག་ད་རིང་ང་དང་སྐྱོན་བཞི་ཡོད་ད། ད་ཀ་བོ་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཞེན་ཆགས་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཡོང་བ་ད། འོ་དེ་ཞེན་ཆགས་མི་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ད་མི་རྟག་པ་སྒོམ་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་ནོག། མི་རྟག་པ་སྒོམ་ཁན་ནི་གདམས་ངག་པོ་ཅིག་སྐྱོད་ད། དེ་ན། ད་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་དང་བཅས་པ་སྒོམ་པས་ནི་སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོར་འགྱུར་བ་ཡིན་ནོ་ཟེར་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག། ད་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་སྐྱོན། འཁོར་བའི་ནང་ང་དང་དེ་རིང་འཁོར་བའི་བདེ་བ་བོ་ལ་ཆགས་ས་ད། ད་འཁོར་བའི་བདེ་བ་བོ་ལ་མ་ཆགས། འཁོར་བའི་སྐྱོན་ལ་ལྟ་ས་དེ་ནི་འཁོར་བ་སྡུག་བསྔལ་ལི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་ཁན་པོ་ཧ་གོ་ན་མཉམ་པོ། འོ་ད་ཁོའི་ཁ་ནས་ང་ཆགས་རྒྱུ་ཞིག་ཅི་ཡང་མི་རུག་བསམ་ཁན་ནི་དེ་བསམ་པ་བོ་སྐྱེ་ནོག་པ། གསུངས་པ་འོ་དེ་གཙོ་བོ་འཁོར་བའི་སྐྱོན་པོ་ང་དང་ཧ་གོ་ན་མཉམ་པོ་དེ་བའི་ཁ་ནས་ད་འཁོར་བའི་སྐྱོན་པོ་ཅི་བའི་ཁ་ནས་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ན་ལས་རྒྱུ་འབྲས་སི་རྗེས་ཏེ་ཡོང་སྟེ་ནོག། ལས་རྒྱུ་འབྲས་པོ་དེ་ནི་ག་བའི་ནང་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་རང་བདག་སེམས་ཡི་ལག་པའི་ནང་ཡོད་དེ་ནོག། རང་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ན་དེ་ནི་སྐྱེ་བ་རྟིང་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ཅེས་དང་རང་ཐུ་བ་བཅོས་ན་སྐྱེ་བ་རྟིང་མ་ཐུ་བ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་ནི་དེ་བོ་ལ་ང་དང་བདེན་པའི་ཡིད་ཆེས་སོང་སྟེ། རང་ཙམ་ཉན་ཁན་ཚིར་ཀ་རྒྱལ་ལ་ལྡེ་མོ་ཁ་ཡོང་པ་སང་། འོ་ད་དེ་ཚོ་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་དང་བཅས་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་པ་ན། ད་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་འཁོར་བའི་ད། ད་ང་དང་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་དང་བཅས་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་པོ་དེ་ནི། ད་འཁོར་བའི་སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་དེ་བོ་དེ་ནི་འགྱུར་ར་ནོག་ཞུ་ནོག། ད་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་ཁན་ནི་མི་ཆགས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་གཉེན་པོ་དེ་བོ་ཡིན་ནོག། བྱམས་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོར་འགྱུར་བ་ཡིན་ནོག། ཅི་ལོ། བྱམས་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པ་ནི་ཞི་བའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་ཡིན་ནོ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག། གསུངས་པ་སང་ནི་ད་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་དང་བཅས་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་པས་སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་ཐུབ་མི་ཆགས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་གཉེན་པོར་འགྱུར་ར་ནོག། བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་ཅེས་སི་གདམས་ངག་པས་དེ་ནི་ང་དང་ད་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ནས་ཐར་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ང་དང་ཉན་རང་ང་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་ཁན་ནི་ཐར་པ་ཚོགས་པ་ད་ཀ་བོ་དེ་འགོག་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོ་ང་དང་དེ་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་ ཁ་ཏེ་ཀ་བོ་དེ་བའི་ནང་གོ་ཆགས་ཏེ་ལུས་ཡ་ནོག་གསུངས་པ་སང་དེ་མི་ལུས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་དགོས་ཤེས་ཅན་པོ་ཡིན་ནོག། དེ་བའི་གཉེན་པོར་འགྱུར་ར་ནོག་ཞུ་ནོག། ད་དེ་སྟེང་ནས་ང་དང་སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་མི་ཤེས་པའི་གཉེན་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན། བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པའི་ཆོས་རྣམས་ནི་སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་མི་ཤེས་པའི་གཉེན་པོར་འགྱུར་བ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་པ། འོ་ད་གསུངས་པ་སང་ན་ད་ང་དང་བྱམས་སྙིང་རྗེ་མ་ཚད་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་ང་དང་རང་སེམས་རྒྱུད་ལ་སྦྱངས་ཏེ་རྒྱལ་ལ་ན་མཉམ་པོ་ཀ་བོ་སྨོན་འཇུག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་གཉིས་ཀ་ད་རྒྱལ་ལ་དེ་བོ་ལ་སྦྱངས་པ་བཅོ་ཐུབ་པ་ན། ད་ཅི་འགྱུར་ཅེས་ཡིན་ནོག་ཞུ་ན་ང་དང་སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཐབས་མ་ནེ་མ་ཤེས་ཁན་པོ་འོ་དེ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་མེད་ཁན་བཅོ་ཐུབ་པ་ནོག་གསུངས་པ་སང་ད། དེ་ནི་ང་དང་དེ་རིང་ང་དང་གེགས་བཞི་ཡོད་ད་ལེ། ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་ད། འོ་དེ་ཆགས་པ་ཡང་མེད་ཁན་བཅོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་དང་ཡིན་ད། འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཡིན་པ། འོ་ད་དེ་ནི་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་མི་རྟག་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་པོ་དེ་བོ་སྒོམ་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་པ་ནོག། ད་གཉིས་པ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཆགས་ཀ་དེ་མེད་མཁན་ཆ་ཅེས་སི་གཉེན་པོ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་དང་བཅས་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་པོ་ཡིན་ནོག། ད་དེ་ན་གཙོ་བོ་ཞི་བའི་བདེ་བ་ལ་ང་དང་ཆགས་ཀ་པ་དེ་གཙོ་བོ་ཞི་བའི་བདེ་བ་ལ་མི་ཆགས་ཅེས་སི་ཕིའ་གཉེན་པོ་ལ་འོ་ད་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་བོ་སྒོམ་དགོས་ཤེས་ཅན་ནི་གདམས་ངག་པོ་ཡིན་ནོག། སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་མ་ནེ་མ་ཤེས་མཁན་ནི་ང་གེགས་ཅིག་བར་ཆད་ཅིག་ཡོད་པིན་པ། དེ་བོ་མེད་མཁན་ཆ་ཅེས་སི་ཕིའ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པ། འོ་ད་དེ་སེམས་བསྐྱེད་སྒོམ་ཅེས་སི་གདམས་ངག་པོ་ཡིན་ནོག་གསུངས་པ་ཟེར་ཏེ་ད་གདམས་ངག་རྣམ་པ་བཞི་བོ་དེ་བོ་ཡིན་ནོག་ཞུ། ཡིན་ནོག། ད་དེ་ནས་ཕན་ལ་ད་ང་དང་གདམས་ངག་བཞི་བོ་ཀ་བོ་ཡིན་མཁན་དེ་ནས་གདམས་ངག་བཞི་བོ་དེ་ནས་ཀ་ཟུག་ཅིག་ང་དང་ཉམས་ལེན་བཅོ་ཅེས་ད་དེ་ནས་མ་ཚིར་ཀ་བཅོས་ཏེ་གསུངས་པ་ནོག། སྐྱབས་འགྲོ་ནས་བཟུང་ནས་བདག་མེད་རྣམ་པ་གཉིས་ཀྱི་དོན་བསྒོམ་པ་མན་ཆད་དམ། ཡང་ན་ལམ་ལྔ་ས་བཅུ་མན་ཆད་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་ཆོས་སུ་འོང་བ་ཡིན་ནོ། ད་གསུངས་པ་སང་ནི་སྤྱིར་བཏང་ནི་ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཟེར་ན་ང་ཉམས་ལེན་ཚིར་ཀ་ཚང་མའི་སང་ང་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་སེམས་བསྐྱེད་དུ་ཡོང་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོ། སྐྱབས་འགྲོ་ནང་སེམས་བསྐྱེད་གསུངས་ཏེ། གསུངས་པ་ད་ང་དང་དེ་ན་ནི་མགོ་མ་སྐྱབས་འགྲོའི་ནང་ནས་དེ་ནི་ང་དང་མགོ་གསུངས་ཏེ། དཔེར་ན་ཐེག་ཆེན་སྐྱབས་འགྲོའི་ནང་ང་དང་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོར་མཆིས་ཀྱི་བར། སངས་རྒྱས་རྣམས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆི། ཆོས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡི། ཚོགས་ལའང་དེ་བཞིན་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་ཚག་པ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་སེམས་བསྐྱེད་དུ་གསུངས་པ་ནོ་བ། དེས་དེ་ནི་དེ་ནི་ང་དང་ཅི་ལྕོགས་སྐྱབས་འགྲོ་གསུངས་པ་ནོ། དེས་དེ་ནི་དེ་ནི་ང་དང་ཇི་ལྟར་སྔོན་གྱི་བདེ་གཤེགས་ཀྱིས། བྱང་ཆུབ་ཐུགས་ནི་བསྐྱེད་པ་དང་། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བསླབ་པ་ལ། དེ་དག་རིམ་བཞིན་གནས་པ་ལྟར། དེ་བཞིན་འགྲོ་ལ་ཕན་དོན་དུ། བྱང་ཆུབ་སེམས་ནི་བསྐྱེད་བགྱིད་ཅིང་། དེ་བཞིན་དུ་ནི་བསླབ་པ་ལ། རིམ་པ་བཞིན་དུ་བསླབ་པར་བགྱིའོ་ཟེར་ཏེ་ད་ང་དང་སྨོན་པ་སེམས་བསྐྱེད་དང་འཇུག་པ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་བོའི་ཁ་ནས་གསུངས་པ་མཛད་དེ། འོ་ད་ང་དང་དེ་གཙོ་བོའི་ཁ་ནས་ཉམས་ལེན་བཅོ་ན་མཉམ་པོ། དེ་ནས་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་བདག་མེད་རྣམ་པ་གཉིས་ཀྱི་དོན་བསྒོམ་པ་ན་མན་ཆད་ཟེར་ཏེ་འདུག་བ། ད་ཆོས་ཀྱི་བདག་མེད་པ་དང་གང་ཟག་གི་བདག་མེད་པ་དེ་ནི་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ད་ན་ཚ་ཐོན་པའི་ནང་ཡོང་ས་རང་ཡང་ཤེས་རབ་རང་ཡང་རང་བཞིན་ལ་ཡོད་མཁན་པོ་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་ཧ་གོ་སྟེ་རང་ཡང་ཤེས་རབ་པོའང་ནུས་པ་ཆེན་མོ་སོང་སྟེ་དེ་ཚོ་གི་ ང་དང་སྒོམ་ཁྲིད་རྒྱུ་ར་མཛད་མཁན་ཚག་པ་ཞོ་ནོ། འོ་དེ་ནི་ང་དང་ཡ་མེད་ན་ང་དང་ལམ་ལྔ་ནང་ས་བཅུ་ད་ལམ་ལྔ་ད་ཚོགས་ལམ་སྦྱོར་ལམ་མཐོང་ལམ་སྒོམ་ལམ་མི་སློབ་པའི་ལམ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་དེ་ནི་ལམ་ལྔ་ཡིན་འགྲོ། དེ་ནི་ང་དང་ས་བཅུ་ས་དང་པོ་ནས་ས་དང་པོ་རབ་ཏུ་དགའ་བ། གཉིས་པ་དྲི་མ་མེད། གསུམ་པ་འོད་བྱེད་པ། འོ་དེ་ཚོགས་པའི་དེ་ནི་ང་དང་ས་བཅུ་རྒྱུན་མཐའ་ས་པ་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ནི་དེ་ཚང་མ་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་ཆོས་སུ་འོང་བ་ཡིན། ད་བསམ་པ་བཟང་པོ་སེམས་བསྐྱེད་དང་འབྲེལ་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཉམས་ལེན་བཅོ་ཅེས་སི་ཚིར་ཀ་ཞིག་གི་ནང་ཡོང་བ་ནོ། དེ་ཡང་ཆོས་ཁ་ཅིག་ནི་ཅི་ཡིན་ནོག་ཞུ་ན། ཆོས་ཁ་ཅིག་གི་ཉམས་ལེན་བཅོ་ཅེས་སི་ཚིར་ཀ་ཁ་ཅིག་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་རྟེན་ཡིན་ནོ། ཁ་ཅིག་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་རྟེན་འགྱུར་ར་ནོ། ཆོས་ཁ་ཅིག་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་དམིགས་པ་ཡིན་ནོ། ད་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་དེ་ནི་ང་དང་ཐབས། ཡ་དེ་ནི་དེ་མིན་པ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་དེ་ནི་ང་དང་ཡུལ་ཚོགས་པའང་འགྱུར་ཏེ་ནོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་བ། ཆོས་ཁ་ཅིག་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་ཆོ་ག་ཡིན་ནོ། གསུངས་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ཆོས་ཁ་ཅིག་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཐབས་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ནོ། ག་ཟུག་པ་སེམས་བསྐྱེད་ཅན་ཟེར་ག་ནི། ཆོས་ཁ་ཅིག་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་བསླབ་བྱ། འོ་དེ་ན་གཙོ་བ་དེ་ནི་ང་དང་ཆོས་ཁ་ཅིག་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་ཕན་ཡོན། ཆོས་ཁ་ཅིག་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་འབྲས་བུ་སྟེ། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ལ་མ་འདུས་པ་མེད་དོ་གསུངས་པ་སང་། ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་སི་ཚིར་ཀ་བོ་ནི་ཁ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ལ་གཙོ་བོ་བསམ་པ་བཟང་པོ་སེམས་བསྐྱེད་དང་འབྲེལ་ཏེ་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་ནོ། དེས་ན་དེ་ཟུག་ཡིན་མཁན་བས་བྱས་ཏེ་གདམས་ངག་དེ་དག་ཐམས་ཅད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལས་འབྱུང་ཞིང་། ད་དེ་ཚང་མ་གདམས་ངག་ཚང་མ་པོ་ཁྱེད་ལྟ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་བརྟེན་ཏེ་འབྱུང་བ་ནོ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་རག་ལས་པ་ཡིན་ནོ་གསུངས་པ་སང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ཁོང་རང་ཁ་རག་ལས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོ། འཕགས་པ་སྡོང་པོ་བཀོད་པའི་མདོ་ལས་ཀྱང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་དགེ་བའི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་འབྱུང་གནས་སོ་ཞེས་དང་། ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་གདམས་ངག་ལ་རག་ལས་པ་ཞེས་གསུངས་སོ། གསུངས་པ་སང་། ང་དང་སྡོང་པོ་བཀོད་པའི་མདོའི་ནང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་ཆོས་ཚང་མའི་འབྱུང་ཁུངས་ཙོགས་ཤིག་གྱུར་ཏེ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་འོ་དེ་གསུངས་པ་སང་ད་ང་དང་གདམས་ངག་ཚང་མ་ཁྱེད་ལྟ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཁོང་རང་རང་ཡི་ཐོག་པའི་ཁ་ནས་ཡོང་ཅེས་ཅན་ལ་རག་ལས་ཏེ་ཡིན་ནོ་ཞེས་གསུངས་སོ་གསུངས། འོ་ད་དེ་ཚག་པ། དེ་ནི་ང་དང་ཡིན། ད་རེས་གདམས་ངག་བཞི་བོ་ཁྱེད་ལྟ་ན་ཚོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་བརྟེན་ཏེ་འབྱུང་ཅེས་ཡིན་པ། འོ་དེ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ཡིན་བསམ་པ་བཟང་པོ་སེམས་བསྐྱེད་དང་། དེ་ནི་ང་དང་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་སྐྱབས་འགྲོ་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ཉམས་ལེན་བཅོ་དགོས་ཤེས་ཅན་པོ་དེ་བོ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་ནོ་ཡ། ད་དེའི་སྟེང་ནས་དེ་ཡི་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་མི་རྟག་པ་སྒོམ་པ་ཟེར། ད་ང་དང་མི་རྟག་སྒོམ་དང་འཁོར་བ་ཡི་གསུངས་ཟེར་ཏེ་ནི་ང་དང་མི་རྟག་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་པོ་དེ་བོ་ལྟ་ན་ནོ། ད་ངོ་མ་ཡི་བོ་ཡིན་ནོ། སྒོམ་པ། དེ་ལ་དང་པོ་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་མི་རྟག་པ་སྒོམ་པ་བཤད་པར་བྱ་སྟེ། ད་ངའི་ཁ་ནས་ཞུ་ཅེས་བཤད་ཅེས་ཡིན་གསུངས་ནོ། དེ་ཡང་སྤྱིར་འདུས་བྱས་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཞལ་ནས་དགེ་སློང་དག་འདུས་བྱས་ཐམས་ཅད་ནི་མི་རྟག་པའོ་ཞེས་གསུངས་སོ། འོ་གསུངས་པ་སང་སྤྱིར་བཏང་ནི་རྒྱུ་ནང་རྐྱེན་ག་ཟུག་ཞིག་ག་བརྟེན་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་ང་དང་འདུས་བྱས་ཆོས་ཚང་མ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནའང་དེ་ཚང་མ་ཁྱེད་ལྟ་ན་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ། ཅི་ཡ་ཞུ་ན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཞལ་ནས་དེ་ནི་དགེ་སློང་དག་ད་དགེ་སློང་དག་ཞུ་ན་ད་འཁོར་དུ་དགེ་སློང་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་ཀུན་ཤེས་ཀཽ་ཌི་ནྱ། རྟ་ཐུལ། རླངས་པ། མིང་ཆེན། བཟང་ལྡན་ཞུས་ཏེ་ཁོང་ཚང་མར་གཙོ་བོ་བཅོས་ཏེ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་། འོ་ད་དེ་ནི་ང་དང་དགེ་སློང་དག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་གསུངས་པ་སང་ད་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་ཚང་མ་བརྟེན་ཏེ་ཡོང་མཁན་ནི་ཆོས་ཚང་མ་དེ་ནི་མི་རྟག་པའི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་པ། དེ་ཡང་ཇི་ལྟར་མི་རྟག་ན། ད་ག་ཟུག་པ་དེ་ནི་ང་དང་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ་སངས་རྒྱས་མཁྱེན་ཟེར་ཏེ་བཀའ་འདྲི་ཞུས་ན་མཉམ་པོ། བསགས་པའི་ཐ་མ་ནི་འཛད། བསླངས་པའི་ཐ་མ་ནི་འགྱེལ། འཕྲད་པའི་ཐ་མ་ནི་འབྲལ། གསོན་པའི་ཐ་མ་ནི་འཆི་བ་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་ལྟར་ཡང་ཆེད་དུ་བརྗོད་པའི་ཚོམས་ལས། ད་དེ་བོ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་པ། བསགས་པ་ཀུན་གྱི་མཐའ་འཛད་ཅིང་། བསླངས་པའི་ཐ་མ་འགྱེལ་བར་འགྱུར། འཕྲད་པའི་མཐའ་ནི་འབྲལ་བ་སྟེ། གསོན་པའི་ཐ་མ་འཆི་བར་འགྱུར་ཞེས་གསུངས་སོ། འོ་ད་གསུངས་པ་སང་ནི་ད་ག་ཟུག་པ་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་བསགས་པའི་ཐ་མ་ནི་འཛད་པ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ད་ཙམ་ཞིག་ང་དང་གསོག་སྒྲུབ་བཅོ་ད། ཙམ་ཞིག་གི་པེ་ནེ་ང་དང་བསགས་ཡོད། ཡ་དེ་ན་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ཙམ་ཞིག་རྒྱུ་ང་དང་ད་ཅི་ཆོག་ག་རེ་བཟའ་ཆས་འཐུང་ཆས་རིགས་བསགས་ཡོད། ཡ་དེ་ནི་དེ་ན་གཙོ་བོ་རང་གོས་ལག་གི་རིགས་ཙམ་ཞིག་ཀ་ནེ་ཀ་ནེ་མ་ནེ་རྒྱ་ལ་རིགས་སྤུས་ཀ་དག་པོ་རིགས་དང་མ་ནེ་པད་ང་ཡི་མ་ནེ་ཕི་ལོག་གི་མ་ཡི་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་ཡུལ་ནེ་ཁྱོངས་ཏེ་ཟེར་ར་སོང་ཟེར་དེ་ནི་མ་ནེ་ དེ་བས་ཐོག་པའི་ཁ་ང་དང་དཀའ་ངལ་འོ་བརྒྱལ་ཆེན་མོ་ཞིག་རྣམས་ཏེ་ཁྱོང་ཀ་ནེ་ཅ་ལག་ངད་ཅན་དྲག་པོ་ཡིན་འགྲོ། ཡ་དེ་ནེ་དེ་ན་གཙོ་བོ་མ་ནེ་ང་དང་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་ཡིན་འགྲོ། ད་མ་ནེ་ག་རི་མ་ནེ་ངད་ཅན་བརྗིད་པོ་པད་ཡི་མ་ནེ་པེ་ནེ་མང་པོ་བཏང་སེ་ཁྱོངས་སོང་ཟེར་ར་སོང་ཟེར་དེ་ནེ་དེ་ཟུག་ང་དང་ཅ་ལག་གི་རིགས་ག་རི་རིགས་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་ན་ད་གོས་ལོམ་ཅན་ནི་རིགས་ཚང་མ་ཞོན་ནོག་ཙམ་ཞིག་ང་དང་ཚང་མ་གསོག་སྒྲུབ་བཅོ་ཡ་ཡོད་ནའང་དེ་ཙོགས་སེ་བསགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་ཚང་མ་འོ་ད་དེ་ནེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བསགས་པའི་ཐ་མ་ནི་འཛད་ཟེར་ཏེ་ཁོ་འོ་དེ་རྟིང་མཇུག་པའི་ཁ་ཚར་ཆ་ཆེ་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཞུ་ནོག་ད། ཡིན་ནོག་ང་དང་དངུལ་ཁང་ནང་ང་པེ་ནེ་མ་མང་པོ་ཞིག་བསགས་སེ་བོར་ནའང་འོ་དེ་ནེ་ཁོ་རྟིང་མཇུག་པའི་ཁ་པེ་ནེ་ཚང་མ་ཚར་ཆ་རོ། ཡ་པེ་ནེ་ཚར་སོང་ཟེར་ར་ནོག་ད། གསུངས་པ་སང་ད་ཁོ་ཙམ་ཞིག་འབད་བརྩོན་བཅོ་ན་ཡང་ཁོ་ཀུ་ལེ་ཁོ་ཚར་ཆ་རེ་ཡོད་མཁན་པོ་ང་དང་ཚང་མ་རྒྱུས་ཅན་ནི་ཡིན་ནོག་ག་གསུངས་པ་སང་ནི་དེ་ཡོད་ད་ཁོའི་ནང་ནེ་ཅི་ཡང་མེད་ད་ནོག་ཡ་སྔན་མ་ང་པེ་ནེ་རྒྱ་ལ་ཡོད་པིན་ད་དང་དེ་རིང་ང་གཙང་ཁང་ཁོ་རང་གྱུར་མ་ནེ་ཅི་ཡང་གང་མ་ནེ་མེད་མཁན་གྱུར་ཟེར་ཏེ་འོ་དེ་གསུངས་པ་སང་ ཁོ་ཚར་ཆ་ཆེ་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་གསུངས་ནོག་དེ་ན་གཙོ་བོ་སྔན་མ་ནེ་ང་མི་འདྲ་ད་ཡོད་པིན་པ་དེ་ཚང་མ་མ་ནེ་ཅི་ཅ་ལག་ཡིན་འགྲོ་ནོར་ཡིན་འགྲོ་ཅི་ཚང་མ་མེད་མཁན་སོང་ཟེར་ཏེ་ང་དང་མཐོང་འདུག་པ། གྲོང་པ་ཁ་ཅིག་མ་ནེ་སྔན་མ་མ་ཧ་ལས་ཤེས་སུ་ཁོང་ཕྱུག་པོ་ཡིན་ནོག་ད་དང་དེ་རིང་ཁོང་ཙ་པིག་རིག་མ་ནེ་སྐྱོ་མོ་ཡིན་ནོག་སྡིག་པ་རེད་ད་ཁོང་ན་སྟོང་སྟེ་མེད་ཟེར་མཁན་ཡོང་འདུག་པ། འོ་དེ་ཚང་མ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བསགས་པའི་ཐ་མ་ནི་འཛད་དེ་ཡིན་མཁན་འདི་ན་ང་དང་མཐོང་ཆེ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། དེ་ནེ་ང་དང་ཡིན་ད་འོ་དེ་གཙོ་བོ་ད་བསགས་པའི་ཐ་མ་ནི་འཛད་ད་ནོག་ཞུ་ནོག་ད། ད་གཙོ་བོ། ད་ནི་བསླངས་པའི་ཐ་མ་ནི་འགྱེལ་ཟེར་ཏེ་ད་ང་དང་ཡིན་མདང་དེ་རིང་དེ་བས་སང་ང་དང་ལ་དྭགས་སོགས་ཀུན་ལའང་ཡོད་ཀྱག་ད་བི་ལྡིང་ཐོག་ཚད་གཉིས་པ་གསུམ་པ། འོ་དེ་ཟུག་མང་པོ་བསླངས་ནོག་ད། ད་ཁོང་གི་ཐོག་ཚད་གཉིས་པ་ད་སྔན་མ་ནེ་བསླངས་ནོག་མདང་དེ་རིང་ད་ཐོག་ཚད་གསུམ་པ་ནང་བཞི་པ་ནང་ལྔ་པ་དེ་ནེ་ཐོག་ཚད་དྲུག་པ་བདུན་པ། ད་ང་དང་ཕྱི་ལོགས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཁ་ཅིག་ན་ཐོག་ཚད་ 30 40 50 ཅན་དེ་ཟུག་པད་ཁམས་པ་མ་ནེ་ང་དང་དེ་ཟུག་སྟེང་ཐོག་མང་པོ་བཀལ་ཏེ་བརྩིགས་ནོག་པ། ནང་ཁང་པ། ད་དེ་བོ་ནེ་ནང་དེ་ནེ་མ་ནེ་ནོར་ཅ་ལག་ཅི་ཚང་མའི་ནང་མ་ནེ་ཆ་རྐྱེན་འཛོམས་པོ་ཅན་བཅོ་ནོག་འོ་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ནེ་ང་དང་ཅི་མ་ནེ་ཆ་རྐྱེན་འཛོམས་པོ་ཅིག་ཡོད་ནའང་ཁོ་རྟིང་མཇུག་པའི་ཁ་ཁོ་འགྱེལ་ཆ་ཆེ་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཞུ་ནོག་ད། ཁོ་རྡིབ་སྟེ་ཆ་ཆེ་ཅན་ཅིག་འོ་དེ་གསུངས་པ་སང་ནི་ད་བསླངས་པའི་ཐ་མ་ནི་འགྱེལ། འཕྲད་པའི་ཐ་མ་ནི་འབྲལ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་ཟེར་ཏེ་འདུག། ད་ང་ཏང་ཚང་མ་མི་ཀ་ནེ་ཀ་རུ་མ་ནེ་ཐག་རིང་མོ་ནེ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་མང་པོ་ཐུག་ག་ནོག། མི་མང་པོ་འཛོམས་མ་ནོག། ཁོང་རྒྱལ་ཁབ་ཕ་ལན་ཅིག་ནེ་ཡིན་ནོག། ཁོང་ཕི་ཏན་ཅིག་ནེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ། དེ་ནེ་ཁོང་ང་མ་ནེ་ང་ཡི་སང་ཡུལ་ནེ་མ་ཐག་རིང་མོ་ཅན་ཅིག་ནེ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་དེ་ཟུག་ཡོང་འདུག་པ། སོང་པ་སང་འོ་དེ་ཚོ་ང་ཏང་མི་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ན་མཉམ་པོ་ཐུག་ག་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་ཁོ་རྟིང་མཇུག་པའི་ཁ་མི་ཚང་མ་དེ་ནེ་ང་ཏང་འབེས་ཏེ་ཆ་ཆེ་ཅན་གྱེས་ཏེ་ཆ་ཆེ་ཅན་ཡོང་ནོག། ང་ཏང་ཡོང་འདུག་པ་པར་པར་ཡ་པ་མ་ནེ། ལས་འགུལ་ཆེན་མོ་རིགས་སྤེལ་ལ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་མ་ནེ་མི་ཚོགས་མང་པོ་མ་ནེ་འདུས་ཏེ། ད་དེ་བས་ན་མ་ནེ་དགའ་དགའ་སྐྱིད་སྐྱིད་ན་མཉམ་པོ་ཆ་ཆེ་ཅན་ཡོང་ནོག་པ། དེ་ནེ་རྟིང་མཇུག་པའི་ཁ་ཁོ་འབྲལ་ཏེ་ཆ་ཆེ་ཅན་ཡོང་འདུག་པ། འོ་དེ་ཚོ་ད་རྟིང་མཇུག་པའི་ཁ་དེ་ནེ་འབྲལ་ཏེ་ཆ་ཆེ་ཅན་ནོག་ཞུ་ནོག། ད་གསོན་པའི་ཐ་མ་ནི་འཆི། ད་ང་ཏང་ཚང་མ་གསོན་པ་ཟེར་ན་ད་མི་ཚེ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནའང་ད་སེ་ཡིན་ན་མི་ཚེ་བའི་ཁ་མགོ་མ་ནེ་ང་ཏང་ཁོ་ཀ་བོ་ང་ཏང་དབུགས་ཞུགས་སེ་དེ་བའི་ཁ་ནེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་མཁན་པོ་མིའི་མི་ལུས་ཤིག་ལེན་ཏེ་ནང་། དེ་ཁ་ནས་ད་ང་ཏང་མི་ཚེ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་པ། ད་དེ་ཚོ་མི་ཚེ་ཡོང་ཁྱེར་ཏེ་ན་དབུགས་ནང་རག་ལས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། རང་གཟུགས་པོའི་ནང་ཁུ་བ་ད་རྟེན་བཅོས་ཏེ་དེ་བོ་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་དབུགས་པོ་ཡོད་པ་སང་ད་མི་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ལོང་ལོང་འགྲུལ་ཆ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་ད་ཐོ་རེ་གཟུགས་པོའི་ནུས་པ་བོ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡོད་ལེན་གྱི་ནང་ནུས་པ་མེད་མཁན་ཆ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་མིའི་མདོག་ཡོད་དེ་དེ་ནི་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་མིའི་དབུགས་པོ་དེ་ཆ་ནོག་པ། ད་དེ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་སྐྱེས་པའི་ཐ་མ་ནི་འཆི་ཟེར་ཏེ་ད་གསོན་པའི་ཐ་མ་ནི་འབྲལ། འོ་དེ་ཚོ་བ་ད་ཐ་མ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འབྲལ་དགོས་ཤེས་ཅན་དེ་བོ་འགྱུར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཞུ་ནོག་ཡ། ད་སོང་པ་སང་ཆེད་དུ་བརྗོད་པའི་ཚོམས་ཡི་ནང་ང་། འོ་ད་དེ་བོ་གསུངས་མཛད་དེ་འདུག་པ། བསགས་པ་ཀུན་གྱི་མཐའ་འཛད་ཅིང་། ཙམ་ཞིག་བསགས་ནའང་ཚང་མ་ཚར་ཆ་ཅེས་ཟེར་ནོག། བསླངས་པའི་ཐ་མ་འགྱེལ་བར་འགྱུར། ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་བི་ལྡིང་མཐོན་པོ་བསླངས་འགྲོ། མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཁང་པ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བརྩིགས་འགྲོ། ཅི་དང་ཅི་ཞིག་བཅོ་ནའང་དེ་ཐ་མ་ཀུན་འགྱེལ་ཆ་ཅེས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག། སུ་དང་སུ་ཞིག་ང་ཏང་འཕྲད་པའི་ཐ་མ་ནི་འབྲལ་ཟེར་ཏེ་དེ་ནི། ད་སུ་ཞིག་ག་ང་ཏང་འཕྲད་ད་ནང་སུ་ཞིག་ག་ཐུག་ག་ནང་ཐ་མ་ནི་ཁོ་འབྲལ་ཆ་ཅེས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག། གསོན་པའི་མཐའ་ནི་འཆི་བར་འགྱུར་ཟེར་དོ། ད་དེ་ནི་ང་ཏང་གསོན་ཏེ་ཡོད་ནའང་ཚང་མ་དེ་ནི་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཞག་ཞིག་ང་ཏང་ཤི་སྟེ་རོ་འགྱུར་ཆ་ཅེས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཞེས་གསུངས་སོ། ད་དེ་བོ་དེ་ནི་ང་ཏང་མི་རྟག་པ་བསྒོམ་པ་དེའང་ཇི་ལྟར་བསྒོམ་པ་ཞེ་ན། ད་སོང་པ་སང་ན་ད་མི་རྟག་པ་ག་ཟུག་བ་བསྒོམ་ཡིན་ཞུ་མཁན་བོ་ཡིན་ནོག་ད། འོ་ད། འོ་ད་ཨི་ནེ་ཁ་མཚམས་བོར་ན་འགྲིག་ཅེས་ཙོགས་ཤིག་འདུག་འཇུ། སོང་པ་སང་ནི་ད་ཐོ་རེ་ང་ཏང་ཨི་ཁ་ནས་མི་རྟག་པོ་ག་ཟུག་བ་བསྒོམ་མིན་ཞུ་མཁན་ནི་སྐོར་ར་ནོག། ད་གཙོ་བོ་དེ་རིང་ང་ཏང་ཁག་ཆེ་ཤོས་པོ་ཅི་འདུག་ཞུ་ན་མི་རྟག་པ་བསྒོམ་པའི་གདམས་ངག་ལྟ་ན་ནོག། གདམས་ངག་བཞི་ཡི་ནང་ནས་ཅི་ཡ་ཞུ་ན་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་ཡིན་ནོག། ང་ཏང་རང་ཚང་མ་དག་ས་འདི་ནས་མི་ཚེ་ཁ་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ད། ཀ་བོ་ང་ཏང་ད་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཅི་ཡ་ཆགས་ནོག་ཞུ་ན། ད་ང་ཏང་ནོར་ལ་བསགས་སྒྲུབ་མ་ཤུགས་ཆེན་མོ་བཅོས་ཏེ་དེ་བོ་ལ་ཆགས་ནོག། ད་ངའི་ཨ་རེ་ཅི་ཆོག་ང་རང་མཛོད་པའི་ནང་ང་ད་རུང་ད་ང་ར་ཤན་མ་ནི་ལོ་མང་པོ་ཡོང་ཆ་ཅན་ནི་ར་ཤན་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ན་ཚོགས་པ། ངའི་མཛོད་པའི་ནང་ང་ད་ནི་མ་ནི་མ་ད་རུང་ད་མ་ཟ་རྒྱུ་ཆ་ན་ང་མ་མང་པོ་ཡོད་བསམ་མཁན་འོ་དེ་ཚོ་བསགས་ཏེ་བོར་ཁེ་ཡོད་མཁན་ཡོད་ན་དེ་བོ་ད་ནི་ང་ཏང་བསགས་པ་ཁོ་ཙམ་ཞིག་བསགས་ནའང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཚར་ཆ་ཅེས་ཅན་ཡིན་ནོག་ཞུ་ནོག། ད་མཛོད་པའི་ནང་ནོར་ཡོད་མཁན་ལ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན། དངུལ་ཁང་ནང་ང་དངུལ་པེ་ནེ་བསགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ལ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན། ད་རུང་ང་ཀ་རོར་ཁ་ཅིག་ཡོད་བསམ་སྟེ་དེ་ནི་དེ་བོ་ལ་ཆགས་ཏེ་འདུག་མཁན་ཧ། དེ་ནི་ང་ཏང་ད་རུང་ད་ང་མ་ནི་བི་ལྡིང་ཁ་ཅིག་བསླངས་མིན་པ། ད་རུང་ངས་ཐོག་ཚད་ཁ་ཅིག་ཅན་བསླང་དགོས་ཤེས་དང་འོ་ཤེས་ནི་ས་ཀེད་ཅང་ཡོད། ད་དེ་བའི་ཁ་ད་རུང་ཐོག་ཚད་ཁ་ཅིག་བསླང་དགོས་ཤེས་ཡོད་བསམ་མཁན་ནི་དང་བསམ་པ་ཡོད་ན་འོ་དེ་ཙོགས་ཙམ་ཞིག་ཐོག་ཚད་ཆེན་མོ་ཞིག་བསླངས་ནའང་ད་ཁོ་ཐ་མ་འགྱེལ་ཆ་ཅེས་ཅན་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་དེ་བོ་གསུངས་ནོག་ཡ། དེ་ཚོ་བི་ལྡིང་ང་ཆགས་ཏེ་འདུག་མཁན། ནང་ཁང་པ་ཆགས་ཏེ་འདུག་མཁན། འོ་དེ་འོ་ལ། ད་ང་ཏང་སུ་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་འཕྲད་པ་སུ་བ་འཕྲད་ད་ནོག་ཞུ་ན། ད་སྤྱིར་བཏང་ནི་མི་མི་འདྲ་མི་འདྲ་འཕྲད་ད་ནོག་པ། དེ་ན་ནང་དག་ས་འཕྲད་དེ་ཡོད་མཁན་པོ་རང་གཉེན་ངོ་ཤེས་ཟེར་ནོག་པ། རང་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་ཟེར་ནོག་པ། དེ་ན་ནང་རང་ནང་ཁང་པའི་མི་ཡིན་ནོག། ད་དེ་ཚོ་རང་ནང་ཁང་པའི་མི་མང་པོ་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་ད་ཡོང་དོ་ང་ཁོང་མ་ནི་མི་མ་ནི་ནང་ཁང་པ་མི་མང་པོ་ཅན་ཡིན་ནོག། ཡོང་དོ། འོ་དེ་ཚོ་བ་དེ་ནི་རང་གཉེན་དྲུང་པོ་ཅན་མང་པོ་ནང་ཁང་པའི་ནང་མི་མང་པོ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ནའང་ཚང་མ་འགར་འཁོར་ཏེ་ཡོད་ནའང་ད་ཁོ་ཞག་ཤིག་ན་ཞག་ཤིག་ན་དེ་ནི་ཀ་བོ་ཁེ་ད་ན་ང་ཏང་ཐ་མ་ན་དེ་ནི་འབྲལ་དགོས་ཤེས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར། འོ་དེ་བོ་ལ་ང་ཏང་ཆགས་སེ་འདུག་མཁན་ནི་ཆགས་པའང་མེད་མཁན་ཆ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་གསུངས་པ་ནོག་ཡ། ད་དེ་སྟེ་ནི་གསོན་པའི་ཐ་མ་ནི་འཆི་བར་འགྱུར་ཟེར་ཏེ་ད་ང་ཏང་གསོན་ཏེ་ཡོད་ན། ད་དག་ས་ད་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཁྱོད་ད་རག་ང་མི་འདྲ་རག་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་བོ་ཆོག་ནོག་པ། ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རྟིང་ཞུགས་ཀྱི་ཞག་པའི་ཁ་ང་ཏང་ཤི་ཆ་ཅེས་ནི་མི་ཡ་རོ་འགྱུར་ཆ་ཅེས་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ། འོ་ད་དེ་བོ་གསུངས་ནོག། སོང་པ་སང་ཨི་ཚང་མ་ང་ཏང་ནམ་རྒྱུན་དུ་ཐུགས་བསམ་རྒྱ་ལ་སལ་མ་ཤེས་མཁན་པེ་ཅེས་ཏེ། འོ་ད་དེ་བོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཚེ་འདིའི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་ཏེ་ནོག། འོ་དེ་གཉེན་པོ་ལ་ད་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་འོ་དེ་ཚང་པ་ད། མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཞུས་ཏེ་ད་ཐོ་རེ་ང་ཏང་མི་རྟག་པ་ངོ་མ་ག་ཟུག་བསྒོམ་ཅེས་ཟེར་མཁན་ནི་ད་སྒོམ་ཅེས་སི་སྐོར་ལ་ཐོ་རེ་ན་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ནོག། ད་དེ་རིང་གི་ཆོས་འཕྲིན་དེ་ཙམ་ཞིག་གསན་པར་ཞུ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག།